What do I remember? Using a condom every time? Yeah, yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Ha i wi i jia wa yow chyrkhei ka wi ka skuti kawa em ya u number ML 05 S 0679, da lai psiah ka kluk hapoh uwi u nala wa em harud u sarok ba Shillong Guwahati, haduh wa ka skuti da sahkut ka chapoh nala wei da pra ka phrai. Ini da jia i ynne i janmiet ha i bynta ka chnong Dulongnar hei wa da suba, wa da jia ini nei jur pynher katai ka skuti da u wa yah u wa dang wan nei liang Shillong, yow lai cha i bynta ka Nongpoh. Heipor wa jia ini wei da man i iwa jur bha, haduh wa u steering ka skuti da sahkut u chalait, katwa ki wi ki bynta ka skuti da psiah wei da sahkut ki hapoh uni u nala. U wa yah ya kani ka skuti da tip kam u Mariawan Kynta 27 snem, u wa na ka chnong Sohra, wei da mynsaw jur u nei bynta i khlieh wa ki kti ki kjat, wei da pynkit wut wut cha Civil Hospital Nongpoh yow yoh yei sumar. Nei liang ki pulit da poi ki ha ini i thaw wei dang pynman ki yei takit wa bniah. ML 05. Dong kami ko ina ka tei, tei. Ka dei ka dok, dong ina ka ina ka tei. Ha? Ka dei ka dok ina ka ina ka tei ba mi? Pelak keli, tei. Speed no, bro. वो इधर से गिर के गया। Nung shu shu ngap light a media ne.